Allora, eiu, cum'è ùn arrivu in onda, ai capitu, ma eiu aghju cantatu per tè. Vedi? Pas de problème. Ti rendi contu? Ma ùn face nunda. Cum'è dicu sempre, ciò chì conta hè l'emuzione, eh? U restu. Allora, ci hè una frasa chì dice, una piccula frasa chì dice: "Ghjè bè, ma." Allora, dopu vi spiegu perchè. O allora possu spiegà ancu subitu. Infatti, "ghjè bè, ma" era a frasa leitmotiv impiegata da u babbu Maì, mentre chì u gruppu ingrandava, eh? Cum'è dì, ghjè bè, ma micca perfettu, eh? Nò, dice micca, dice chì c'hè. Perchè a dicia, nò? Eh? Perchè a dicia? Chì eiu sapia cosa dice. Ah, bon. Allora. Ùn era mai arrivatu. Eh bè, hè cusì, hè cusì. Ancu a mo mamma, vogliu spiegà. Una volta, à 38 anni, aghju avutu u bac. Aghju dettu: "Ma sì cuntenta?" Oh, n'aghju avutu à 18 anni, micca à 38. Eh, allora, sò cusì i parenti. Mai cuntenti. Iè. Allora, aghju da cantà un picculu cumplimentu nant'à l'aria di Minigola. È aghju da sbaglià micca perchè ùn hè micca faciule. Allora, sette sui in Bastia, in un caffè si buia, mette u corsu à l'onore, cù Maì u cantadore. Allora l'ammiradori ghjunghjenu à corri corri. St'artistu abituatu à e scene grande statu, accetta quella ristretta di a nostra scenetta. Ghjè a so voce potente, calamita per a ghjente. Noi ne simu un pocu fieri, ch'ellu venghi vulinteri à sustene una parlata da chjucucciu praticata. U scontru piglia valore cù l'animatore. A scola è a cantina, è famiglia canterina, senza corsi hà amparatu di presente è di passatu. Quellu versu i corsi ch'ella, da liricu à paghjella. Quanti giri di paesi, cù Canta è Chjami Aghjalesi, stu gruppu talentuosu, magagnonu è festosu. N'u 70 creatu è da Santi s'hè scalatu. Poi hà fattu u schizolu, tandu prontu à piglià volu, era ellu stu zitellu chì ghjovava in Moellu, cumpunendu ancu canzone d'amore è di passione. Bon caloru, voce d'oru, d'un raru timbru sonoru, Maì Pesce entre in a storia è si loverà gloria. D'un tenore talentosu, quant'è Vezzani famosu. D'un tenore talentosu, quant'è Vezzani famosu. Populare. Vezzani, hai appena... Nò, nò, avà, avà. Perchè Vezzani, à u so tempu, era famosu è tù sì avà. Dunque, ùn hè micca più ellu Nelsu, per noi hè u presente chì conta. È ciò ch'o scrivu, ùn sò micca cose intellettuale, sortenu da u core. Eh bè, tuttu u mondu capisce. Tuttu u mondu capisce, cum'è dice, parlu francese chì tuttu u mondu capisca. Bon, è volentieri, u primu ùn sà micca parlà, ùn sà micca parlà. Ma vogliu dì, s'è t'ai ascoltatu, e poesie sò tradiziunale, ùn sò micca fatte da... Eccu. Voilà. Allora, quì, per esempiu, sò un mondu, quale hè chì vole cumincià? Face dopu, dopu, dopu. U primu, ma sò eiu. Dopu.